Jai. Oi, dio ulak nu. Ha? Rupo ne ko gi casi bae, na tayuk gi, tayuk kalau maling. Maling jano? Dio kan liak ni mah, uni balok pondok, bani aman ne nyoa ku pien ya. Lancar ku coba mok dio, balok mok sayuk na bae. Jano mok sayuk dio nyoa ku bae. Patu ba nyoa ku dio pasti tak tuai tapi ya. Mok nu kute, rupo ne hok ku gi. Aduk ku nemok, anok ku nemok. Lagi lak sabar milih anok dio, nadeak ge maksud, nadeak ge. Yen maksud au. Kacang ba ko kilo. Tayuk. Oi, tayuk, tayuk. Lah nyoa, nyoa, nyoa. Nyoa ku. Aduk ku manem. Lah aduk nu ba magau-magau ku kelem madeak lok mok nyoa o, si tuan. Dara nadeak ne dio ba hok indok ku. Kan madeak aduk ku, cuma si manem nak hok indok ku dio. Lah milih pepeloan ne, lok padeak ro. Uku ba bi an ku lok mupung ko ba? Gero ko do udah langsung nyosor awei yo, yo lo madeak ro. Ijai aduk ku, anok nun ni. Hoi. Penyo aku. Woi, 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 woi. Lah. Woi, ya. Lah ko. Dio ku madeak ro nau. Aduk nu do kelem semoga uku, kelem nu madeak lah mok nyoa do, nyoa ai, mok nyoa tuai, di mok nak punguk yo. Ke sebai-sebai do na uku coa do, tu ado ko do. Ko do mok aduk ku. Kau orang keluar nol lagi, ha? Ha? Gila ko. Mana apa kan ko? Woi, ha? Kau mana? Woi, dio ba bajau aduk ku. Tadi aduk, kasi ko buka bajau ya uku. Kau mana? Aduk nu ba, ha? Si kemliak bungai cekiak ku yo bersih na, gano uku, bungai nu yo, ha? Suram, suram. Ha, wan bungai ne puk tuan. Hoi, kai bungai nyo ban, mok nu anok ku we. Weh, anok nu kulo, magau ku kemliak bungai kibut ku pia yang baes. Ko, anok nu lok ngau ku kulo, ha, aduk nu lok ngau ku kulo, kata ku. Tayuk, awei leluak nge padeak, oh, aduk ku kemliak tayuk, woi. Hei, awei aku, tayuk lu ada gerai. Ko cak pada lalau, ko yo. Namen ku orang nak gerai ba, mien tu ku ni nak gerai. Yo, kamu mok aduk tun sadei. Ku ko orang. Kalau maling, rupo ne ko gi. Karo aku. Lo maling HP, na do. Ado maling HP nu. Ado maling HP nu. Oh, aku. Wah, bajau aduk. Puas. Puas. Lah, weh. Wah, dia. Lagi lah. Aduh, lah, apa dia? Kepak. Lah, lah. Kepak. Puas aduk nu, muka dia. Aduk ku kute caci, aduk ku, kuni ku caci nanti. Kuni ku. Hoi, maro, maro, maro. Wah, dia. Lah. Coba kau tahu tak ada aku kau be. Wah. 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 Gero ko yo. Mem bleseng tun seh. Ko mok aduk ku gi? Wah, nak pun mok aduk ku. Gero. Bako. Kalau satu kalau nuna. Lo gero mok aduk ku gi. Gero kalau be ko uku yo. Wah, tu lo wah ya. Dia pakai kau yo, ku lak belek. Woi. Uku lak belek, dia pakai kau ku pi au. Buat aduk ko kami wajah. Satu kalau. Woi, kon ada ko ngapa atau abe, alah ko ngapa reh di be. Uku madau coa ding asai ne ko. Wah, dia. Aduk nu do lok ngen uku, nu ko do repot do. Mo aduk nu coa lok ngen ko, ko ye potong mani ya. Asa ba coa do cara mejudul, cara mejano madeak tun maling. Nyo nyo aduk ku dio. Huh. Madeak tun maling sepacok. Woi, selek dong. Di dua bukan madeak tun. Hoi. Lah, hoi. Hoi. Pakai ron. Gila, ha? Uku bi bleseng ayo gimana siap kena itu. Lah, lah, apa ke belek. Kau lihat, kau mok aduk ku, mok motor aduk ku, aduk ini ko. Coa ku sini aduk nu, aduk nu lok ngen uku. Oh, keliak do bungai sekiak ku baes. Bungai do coa seniram, bungai ku seniram kute kuek. Mati tu namen ko layu kalau maling ah. Gak ada aku. Aduk balik gak nu, aduk nu magau ku. Yo ya no, ko maling orang nyoa ku ya, aduk ku, orang anok ku. Oi, kelem aduk nu magau uku lok mok nyoa yo. Getek ko. Mutok aduk ku. Alah ko semut aduk. Utang gak aku sama apa ikai. Wah, coa ku. Ko bia tu kan ada, aku barang bukti, ko bia barang ko. Ada, wala kada uyo. Caci ku. Oh, aduk nu magau uku. Oh, wah, coa. Namen mungkin. Oh, gua bukan madeak tun maling. Keliak kilo ba. Uku maling ya no coa ada izin ku di aduk nu. Kalau bawa dia salah paham, selek ku, kau lele yo. Oh, coa da hawi tu. Hawi tak manu ini. Oh, gero ku yo wai. Tuan selek ku dio temau igai kadi o be. Wai. Wai. Lah. Woi. Cigai ku gamak, wai. Ko, ko bedoa ko gamak aduk ku dah, ha? Ha? Coa ku gamak aduk nu, wai. Aduk nu nak ku tu. Ko jauh ah. Ayo, ko guno ko ba. Mau ko nak poreh dio, be ku alam poreh. Ala kada anu yo, ala kada anu yo, dek, dek. Ku cak ku mimo keadaan ko ya. Ukut lah tebe bleseng au yo cakut tu jauh. Bang, kadang. Lah, gamak aduk. Ko. Hoi ya. Hoi ya. Baru. Ko sesabar. Mau gak buku dio? Wai. Oh, anak. Ngamus ku ya, ngamus ku. Biar ku ko. Yo, no gaduk. Yo. Kerur, kerur. Ko kalau ada ko, mai ko pengadilan ko, mai ko jaksa ko, ko mleseng ku nak tengah sawah ya, cigai harga diri ne ku kaya. Gen ade ne? Sok ada ko. Ko mau ko pulang. Sabar ko mau aku kadio. Ha? Lo, cegah aku. Woi. Woi, ke padeak boa ya. Pati jigat sepalang aku. Kabeak malam aku balbaliak. Woi. Ko ke ko. Ala beporeh ku jangan ya. Kagak ku patoi. Ko ku menegam muka biar. Diam, diam, diam. Coa. Coa uku bela woi. Biar padeak. Ko gua aduk ku troi ko gamak aduk ku teh. Coa kulo. Negam ku di be. Mau ku nak ko diam. Coa lah ba. Ku udah seribu. Coba jako. Aduk nu nya lah. Oi, keliak dio oi. Tayuk dio, tayuk kalau ngaling dio. Oh, kalau ngaling ah. Arak nyo atun mo. Aku bisa cukup arak. Kenek dah. Oi, oi. Selalu salah paham. Tuan salah paham ko. Jano salah paham, arak nyo atun maling o. Hoi. Arak aduk mo o. Aduk nu mlon mok nyo, aduk nu keluar semaga uku dak ku. Siko dah bungai ku ba, bungai mtes. Kau lihat. Coa lah ko lek. Gerok, kabeak gerok do. Cam kato malawen sudo yo, cak nam gerok. Ah, yo kato mau ku cak bina ka. Ah, tinggal kadui nu ku nadau ku ko mai patoi. Oh. Padeak uku nasib sebab ya. Oh, aduh, selek yo. Wei. Selek dah. Wei, ke padeak mana? Siap sebab ya. Wei. Bak tomai gade, wei. Gero ku yau. Madeak uku mok aduk ne. Amen coa aduk ne magea uku, coa kulo-kulo. Yo aduk ne magea uku, coa uku magea aduk ne, weh. Yo aduk ne kanyo ai kulo dah. Sudo semaga pawi magea tayuk, magea tayuk mo gabung. Ke ade ne, ha? Jano ke, ha? Weh, uku ko mak ko. Oh, gua madeak tu binai ku biko uak binai kade uku ya binai ya. Ko binai ku uak sesi. Oh, amen mus kade coa binai. Oh. Ko yo korom burau kurang ku burau. Sesi jawa uku ah. Burau. Kenek bako ben bos. Bilau di wai. Hah? Kucing kuat. Coa ku kema. Gua grunyam, grunyam, grunyam. Kenek cok grunyam uku keke. Masa depan ku ajua au yo yo. Pina ajua aduk nyen nano ku ko ah. Oh, jo bada. Aduk nu lok ngetun. Ko coa ko semido aduk nu, ba aduk nu lok selingkuh. Anok nu bi kulo, lok kulo. Ku jia kulo ke tayuk igai. Mau dah. Ke tayuk jia kulo. Aduk nu mok tayuk dung nasai. Dung nasai uku. Uku besem nasai kulo ngen aduk nu. Ba karno aduk nu magea uku. Doi caci selawe rokok topas hijai ba ayu ada. Geta kulo makak aduk ku. Caci, caci makak acak. Gua melei bungai dasar ku. Hue sela senyum cakak ku ke cakak nu tegen. Wah, aja nyemir ku pengadilan. Pengadilan agama mien ku ko. Kek masa sesanggen ku ya. Ku belek coa ku binai au yo. Gero nasib ku yo. Ku coa lai dio. Gen ko pacok ne. Haru ke ade jemlah kilang aduk nu gero keadaan yo. Ko alam adeak ku mau aduk nu, aduk nu mau ku. Anok nu lok ngau ku kan ko. Ko ba mleseng ngau ku, ba harga diri ku jibeak. Ko la ade ku nyong ko peperiah yo. Ba ko ma manyang ngau ku la ade ku. Ko ba binai ko ngau ku bayang ko tuai lawen ko ba tau iko. Ku cak kulo bae daripada ane harga diri ku si guai ya, masa depan ku ajua ya. Ko ya. Sudo ba ko. Amen ko binai nyen te. Ite mai pengadilan, cete ko ye ya. Wah, aja ma gero bau ku yo, yo. Lok ku belek coa ku binai gai yo. Selek, cigai dako ku selek ah. Bungai, bungai kibuk, bungai. Bungai cekiak ku ketian au yo. Ke padeak weh. Selek ku da. Pade kemliak weh ngimbang yo. Mak bae de weh stabi mana nao. Woi ya. Nyang weh kulo ku temah nemak nonggi. Suak lo madau ngemui weh. Biak geroi no. Tak tuan tak iso ne. Tau kulo aduk ne lok ngesi oke. Gero ku yo yo. Lo ai bu. Selek weh. Oh, ki ngak kadu senorot si. Senorot mien ku poto mai dukun. Ha? No aku semati belada au. Wak semati asawai no. Toh lawi tak manu. Poto ngoan lawi manu ini jiwa lawi. Wih mok ku nyawa ne. Ati ku mok tiang listrik ne. Mok ku tiang listrik ne buko umak ne be. Nale ja aku. Oh, coa nyen ku mimo dio. Kok nadau ngen patoi dio. Weh. Ade tuan kedel la belek ade tuan. Pak dio ade tuan. Tanggen ku ya. Hoi ko igai pindo ko igai. Hah? Coa uku ga mau di be. Uku made ro negero ko keadaan ku yo yo yo. Coa kulo bae, coa kulo mimo dio. Astaga, kena koi. Acak sisa kusel nai. Lo, sudah baka. Uku kemako. Aduk nu kemau ku. Iya sampai ku dah. Baka udah. Amun nak ko mata wiko palang. Ko negam ku pio be. Acak sisa aku negam lau. Nyengat. Pada. O ko ki pia gero nak ko. O ko amen ko tema lawen sudah. Tema ko lawen sudah. Alak soal lawen ko lawen aku negam nak pio. Api pao lah najo nak ajo. Tetayu dau nu nang. Silakan. Silakan. Kon biar ku mai foto nu mien bedukun bok ko mati. Silakan. Silakan. Cata masai dukun uyo. Ko ya ya ba. Gero ne cuma nak kelambang ni si. Pucet je anak nu, ko gero cuma ko. Memang. Gerak nak kelambang. Sudah ayo ko ya ko lawa. Alok maling. Kada aku maling. Ade ku maling dak tucak, aduk ne baga. Konyoi, aduk konyoi. Aduk ne maga uku dah, uku dah sikso so. Soalnyo ku himo keadaan. Ke badak woi bebak yo ba kualak. Panjo cabar na kualak uja. Senjato ku je cigai gean dah. Woi mak. Bungai ku woi. Panu ah ko asai ne je. Kino ku ba semua cigai woi. Tapi ku kuala ge yo. Woi kuala woi. Danau ku di telajo woi. Ya lawati mu iko. Oi jadi. Mak ku iko. Oi, ki masih si mau ukur rupo no. Oi, cuk bina woi. Tama ku lawan ba iya. Hoi mino igai ko maling nyo aku. Wes. Apuan wes. Hah? Apuan. Ya satu ku tejuk ucuk. Yo, ora adu. Yo. Mada aku apa? Tejuk. Ko wes tejuk ucuk. Atau aku dah tejuk ucuk ku. Lo. Lo. Weh. Itu. Yo, no padu ku ya. Itu ku apa tanya weh. Tanya ko himo keadaan au ya. Cak lo. Tuan ko ku yo. Lo. Muka kerot ah. Cak lo. Ko menem ko baik yo. Aku be coa ku menem. Pacak ku menem ku dewek. Ngasai ko menem ko. Lo ala ko dewek. Kian ko manusia itu dah semua. Lo ko tuan ko dah cak. Tuan. Lo. Tuan. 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 Lo sudah ko, lo ko baik. Oh, ko maling uku kata madau ko saporean. Nah, deh, saporean ukur mana ko? Maling ngaran nyawa tuan. Cangel harga diri ku ah. Bejo. Tuan kadang. Wah, wei. Tuan. Lah, bakal. Tentu ada butuh aku baca uku tentu deh. Daripada wah, wei. Gero ko lagi. Lala aku belak. Tetek wah. Tetek wah. Ko. Ko semburan berbisa ya, be. Semburan usuk. Woi. Tayu, buat teman tayu usuk ko eh. Gero ku ya Tuhan, tulung ba uku ya Tuhan. Tayu alok maling. Oh, maling ah. Maling aduk, maling anu, maling arak anak ho'o kepio. Ko. Aduk nu amen tesilok ngen uku. Lagak dah ko, kan tesilok ko. Uku sini aku tayu. Mau ko dia asai nadi mau tayu. Gak ko ya lah. Amen ko. Tuan mau ko gero tayu. Pula. Tuan. Pula. Cukup murah aku dah be. Mukacak lalai alau punya ko tulung uku ba ya. Ah sudah lah ko. Nulu ko cakap tuan. Ah sudah ada uku. Nulu. Weh. Ko mau ro arak do buat ngai ku yau. Ni mau ilau yang hawi ko manu ko gero je. Ko rayu ko ye. Sudah bakal yang unak ko dem. Ya ko sak liak. Lo ko tuan dah. Kula. Tuan. Kula. Noro aku kok. Bro. Noro ke foto itu. Seteru je weh. Noro aku kok. Lo ko noro. Gilo dah. Gilo ko yo. Ko dah gilo. Ko dah gilo. Moduk tuan arak anak tun mo ya. Renyua tun aling eh. Arak aku. Aduk nu mba mimi ya. Aduk nu keleman aduk ko alak. Ni ngasai menem ko ko. Tuan ko ku menem ko igai. Ku menem minor ba igai. Pacak ku menem awak ku dewek. Besi kom dia. Bi sudo ku menem ko ya. Tuan ko be ngegade ko. Iya. Galok ne salak paham lagi. Ketika kompromi tekilak madak ro ne ja tak uku salak tak aduk ne salak. Oh aduk ne delok ngen uku. Gilo oh ke tayu eh. Ko bala. Aduk ne dah tak maga tayu ne uku dah sikso ko. Keru ku yo lok tuan lah yo weh. Salak aduk ya. Mau. Miranda dulu weh. Wah ya. Coba ya bau ku tak ada minat tuan ya. Miranda dulu. Tak ko kak yo goyok goyok ko ayo weh. Cak weh. Cak oh ku mak dukun weh cok binoi. Temak ku aduk bong beng weh. Ku kelawak ni weh. Anak ne dah magau ku, aduk ne dah magau ku dah. Udah sikso no. Doa ku salau deh dia. Miranda weh. Panyo uku kah. Gero nyo ku panyo ku. Miranda na ku malah kato do dio ban sepinduan. Tak tuan tak semua tak tau. Mulut hawi de darai. Jiwo ne jiwo satpam. Salah weh. Jangan tadi no ai. Mak dia. Weh. Tuan tadi mak. Ina bilik weh. Bak jesi. Coa si namen ku pio kalau gi. Ro woi Miranda tulung uku woi. Bak yo ba ku cak minat tuan nah. Bungai ku cencuk ne. Cigo ai bungai cekiak ku ye lele au gai. Tapi woi amen nao. Woi kino kune Tuhan woi si bi lalau. Cak tebulo tebino ai potongan ia. Au jawab ba awak ne nyerang woi. Jebak yo ba ku cak oh ngan temau madau ah. Taduk ne tak melong nemok ku klem gi. Alok ne aduk aku manui ah. Aduk ne je iso masih sok ada macam